Kalizaq geufzaq-eu-aq, 13 khof lor laer byanlar-eu jeq nar tseqni lor. Aerkhawf ni ngar Kalizaq geuf baebae lar ngae-aq, Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr kakhof-eu ghaq mae. Ngaq-euq iqbax gharduq lafyaq khoertav kamr shir-awr, ngaq-euq iqbax-anr ciqshawr nae ngar Yeqsur-anr jan nar Miqyaer mirkhanq-anr zale mae laer aer-eu heu tiq hmq maqngeur nar maqsiq nya yaf ya daef-ar lor. Hawr nae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr janlar nar, aqda aqma nae aqpoeq lawr-euq khoer maqya dzaq-a laer, aqyawfmaf narnaeq-anr lawrnaeq-a laer, aqyawfmaf naeq-anr lawr-a laer, ngar khoer maeq ya dzaq-a ngar, Yeqsur Kali-euq hawqdzae-anr dzawq nar naef saqdaq-eu hawqdzae-anr maqdzawq nya laer, khoermirnae aqcawq lof-aer jirbaq khawf maqdawr yaf ya lor, aqcawq naeq-aer yawkhav maqgawf-a lor, teu paw dzaqyaef dawr zaeq-eu paw, dzaqbeu dawr bov-eu paw nar-aq lor, teu siqnya-awr nae daef-euq taef maqdaef-ar lor. Nar teumirnae nymq-mr nar-aq, Jarlif lafkhoer gui nar-aq, ghawqmya jeq siqnya lar nga-ar lor. Kalizaq pyeuflar nar-aq, Miqyaer-euq baoq yawshaef khanqsaer dov-ir ni aqjox-aer yadzawr-eu laer, hawr nae Kalizaq pyeuflar nar-aq, aqdui ha tsawrmyanr pi-eu Kalizaq hawr nae, marmar ni Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawrlar-awr nae, Yawsanr Miqyaer lafkhoer nae daefpov daefpar-euq Kalizaq laer maqdur ler-a-ar lor. Khoerngae nar, jan bae bae lar danqbae ngae nar, ngaq-euq daefzir lafkhoer maqmyanr lar-euq siq mirnae, yawkhav maqsiq duq nya-eu siq mirnae, dzaqyaef dawr bov paw maqir ngaq laer-aq, yawpaw yawdzer dzaq-anr nae jav-eu mae-ar lor. Daefzir garkawv lor, maqmuiq-eu jeq ngeur, yawmuiq jeq ngeur ghawqmyanrni jav mae-ar lor. Aerkhawf ni, heu nar-aq maqpar-aer jircoer nga-ar lor. Aerkhawf, marmar ni Yawsanr Miqyaer lafkhoer daefpov daefpar-eu Kalizaq deuq nar-aq, aqyawf daefzir parlar mae-ar lor, daefzir parlar mae. Marmar ni Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawrlar-euq tsawrhaq deuq nar-ar lor. Khoerngae Yeqsur ngaq-anr kakhof-eu mae, ngar Yeqsur-anr jan nar Miqyaer mirkhanq-anr kale mae laer, heugar heudawq taef-aer heu taef-aer hageuf taq-awr nae loflof-aer jawr maqngeur-eu, aqdui ha-euq daefzir heu, mirtsaq-eu khoertav yawdaef daef ngae arpoeq baw ni nuikhanr shir shir-aer-ar lor, Miqyaer-euq baoq yawshaef khanqsaer dov-ir ni Miqyaer-euq zaq lof-aer, Miqyaer-euq lafkhoer jawrlar-awr nae, aqcawq aqdui ha-anr hawngae jawr, Yeqsur Kali-euq dzawqghaer saevdzeuf mawrlar ni maqdaef nya laer khoerngae lor laq. De, aerkhawf ni iqnan nar-aq, har ghaenya lof-aer laejae luf ma-ar lor. Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer daefpov daefpar lar-euq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer daefpov daefpar lar-euq Kalizaq, aqdui ha pyeuf nyani ya laejae dav-eu mae-ar lor, yawqghaq navluf. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq khoertav yawdaef daef-aer aqdui ha shiqshaq dzir pi-awr nae daef-eu mirnae, mawrlar-eu ghawqmyani jav-awr, ghaqbaq lar-eu ghawqmya pov jav-awr nae, nuikhanr maqshir-eu ghawqmya pov jav-awr, tiqpov aqnav saq-eu yanq-eu jeq teu ardzaer keuvle teu le nar-aq, Sanqpaq Yeqsur ngaq naeq-aer maqdzawr-eu jeq nya, Miqyaer ngaq naeq-aer maqdzawr-eu jeq nya, ngar iqbax mrlaeq-eu mirnae, Miqyaer ngaq-anr byaerdzae-eu jeq nya, ngar Yeqsur Kali-aer dawq maqnar haq-eu mirnae, ngar Miqyaer-euq dawq maqnar haq-eu mirnae, Miqyaer ngaq-anr, ngaq-euq guiqlanq shardawq-anr maqnar haq naeqlaf-eu jeq nya laer ghawqmya pov aqdui ka lafkhoer nuima khoer povpov lavlav-aer ghae-eu mae-ar lor. Kalizaq deuq nar-aq siqnya mae de-ar lor, Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-eu tsawrhaq deuq nar-aq siqnya mae-ar lor. Tsawrmyanr pi-eu Kalizaq hawr nae, marmar ni Sanqpaq Yeqsur Kali lafkhoer jawrlar-awr nae, Kalizaq pyeuf-eu aqyawf zaq pyeuf-awr nae, daefpov daefpar lar-euq teu laer maqdur le nga deuq yawr puiv gaq nga-ar lor. Aernar teu mirnae, aqdui ha daefzir heu, ngar kakhof-eu jeq za-awr Miqyaer mirkhanq-anr le ma, Miqyaer mirkhanq-anr jawrle ma laer heugar heu hmq taef-aer hageuf-awr nae, heulof-aer aqyawf hardaef mawf-eu lof-aer daef daef-aer maqbi jawr mawf nya-ar lor. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui ha daefzir heu arpoeq yawr baw nga laer bisiq nya mawf nya-ar lor. Pyurshuir jir nar-aq povlanq nya taef-a-ar lor. Daefzir-euq aryamq jir nar-aq, nawr tiqgar maqpov lanq nya de-ar lor. Aernar teumirnae, daefzir-euq aryamq heu maqjir-euq minav-aer nae, aqdui ha-euq daefzir heu Sanqpaq Yeqsur Kali-anr aqjan-eu lafkhoer nae, Miqyaer-euq baoq yawshaef khanqsaer dov-ir ni daefnya-eu heu aqzir zawr huiq nga ma-ar lor. Aqjeq mirnae aernar-aq, heu tiv-anr lar laf nar-aq, tsawrhaq ghawqmyani ghaqbaq-ar lor, ghaqbaq. Aqjeq mirnae ghaqbaq-eu nga laer aer ngae tiqjawr, Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer maqtsan byannya-eu lawnmr aqngeur taef-a lor. Aerkhawf ni, Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer maqtsan byannya-eu lawnmr aqngeur mae-ar lor. Aerkhawf, aertaq-euq lof-aer khawf, har ghaenya-eu lof-aer maqtsan tae-eu khawf dzawr, hawr nae tiqpawf-iq maqtsan tae-eu khawf dzawr-eu mae-ar lor. Kalizaq geuf taq gar naeq-ar lor, Miqyaer-euq zaq geuf taq gar naeq-ar lor. Aernar teumirnae ngar aer ma lor, tsawrmyanr pi-eu Kalizaq hawr nae marmar ni Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae, janlar-awr hageuf-awr nae daefpov daefpar lar-euq daefzir laer maqdur ler nga laer-ar lor. Aernar teumirnae, mq hawr nae mir beu lof-aer beugar-eu mae-ar lor. Aernar teumirnae ngaq-euq daefzir lafkhoer dzeurzaq ngae, ngar heu tiv-anr taef-aer jawr yaf le-ar lor. Aernar teumirnae, iqnan nar-aq, Jarlif gui-awr nae, Yawsanr Miqyaer naeq-aer, Miqyaer naeq-aer tsawqtsawq-eu baqdanae ghawqmya jeq noeqshuif noeqmawr lar mir-a lawq. Miqyaer-euq garma pawdzer dzaq-anr lawr. Aernar teumirnae iqnan ngar ya-eu lof-aer nawmaf-anr khawfni bi pavnaeq-awr nae, nawmaf khawfni bi dzawgeuf-eu laer le-a lawq. Aernar teumirnae ngar khawfni har ghaenya-eu lof-aer ngaq-anr dzadoer lar-eu tsawrhaq deuq-anr baenae iqbax maqtaq ni laejae luf ma-a lawq. Hawr nae ngaq-anr yawdoer mrlar-eu tsawrhaq deuq-anr baenae iqbax pyaeqnaeq nyani jir ni laejae luf ma de-a lawq. Aernar teumirnae aqjox ghae khawfni aqdui ha, Miqyaer-euq zaq nar-aq, aqdui ha daefzir-anr nae Miqyaer-euq dzawqghaer saevdzeuf, Yeqsur Kali-euq dzawqghaer saevdzeuf heu dovlar ni aqcawq hawngae aqdui ha-euq daefzir-anr Yeqsur-euq dzawqghaer saevdzeuf heu mawrlar ni zabi-anr yadaef-eu yacan-eu nga laer khawfni aernaeq mawf mir-a lawq. Ngar khawfni laejae luf ma-a lawq. Har ghaenya-eu lof-aer ngaq-anr muir-eu tsawrhaq-anr khawfni har ghaenya-eu lof-aer gaqnaeq-eu laer laejae luf ma-a lawq. Aernar teumirnae nuima heu lafkhoer nae, nuima lafkhoer nae maqmr dovlaf nar ma, tiqjeq ghae nae maqmr nya-a lawq. Garkawv heu-aq tiqjeq ghae nae maqmr nya de. Aernar teumirnae ngar aqzaf aqnyir deuq-anr aernaeq mawf mir-a lawq. Ngaq nae dzeurlar ngae Kalizaq aqgeuflar ngae-euq garkawv-anr nae sarkir kaq-eu lafkhoer khawf ghaq bifnaeq ma-a lawq.